समदीर जय सेवा, नन्ना मंगम विश्वमराव, जंगुबाई चानल। मम्मुटु सिडम वरप्रसाद, इसरिने छत्तीसगढ़ तगा गोंडी भाषा डिक्शनरी तयार केन लासी सोंजी वातो। मार्च 15 तल 31 येवनलु अगा मंजी सिडम वरप्रसाद मत्तड़ीगूड़तोर आने सिडम साई किरण इंजरे अनि मड़वी आनंदराव वीर मुवीर सोंजी गोंडी भाषात लासी मा रक्षण कियान लासी, तान लासी सोतेर। निजोका तनवा अनुभव वड़कानु वीर केंज किट इंजरे जय सेवा। छत्तीसगढ़ राष्ट्रम नगा गोंडी मानक शब्द कार्यशाला इंजरे 15 दियना इर्त कार्यक्रम नगा तेलंगाना राष्ट्रम इंदर नमटु, सिडम वरप्रसाद नावा पोरोल अनि सिडम किरण अनि मड़वी आनंदराव इगटलु नमटु पाल्गोन्तमु। मोत्तमु अगड़ सारू राष्ट्रलनलु इन्वाल्व मीरे मात्र मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़ अनि ओडिशा, आंध्र प्रदेश। नमटु मोदल बीजापुर तगा सोंजीकुन बीजापुर तल दांतेवाड़ा, दांतेवाड़ा तल भानुप्रतापपुर, भानुप्रतापपुर तल नारायणपुर हिनु मोत्तम समदी डिस्ट्रिक्ट नसी तिरितोमु। उन्दी डिस्ट्रिक्ट नगा मूंद मूंद रोजकु कार्यक्रम मत्ता। लास्ट इगे रायपुर तगा नालू रोजना कार्यक्रम मत्ता। इदु कार्यक्रम ना बतल इतेके इदु गोंडी भाषा ता मानक शब्द, इतेके मानक शब्द बनिकेन साटी, 7000 मानक शब्द बनिकेन साटी नमटु, इते बद राष्ट्रम ना बद गोंडी तगा, गोंडी भाषा उंदी बति उंदुंदी राष्ट्रम ना उंदुंदी तीर वड़कानतेर, ई बद राष्ट्रम ना बद वड़कानतेर इनवल तानु मीर किसी कुनु बद मेजारिटी, बद राष्ट्रम ना बेले पदम बदले वड़कानतेर अदेनु तान जमा कीसीकुन तान मानक शब्द बनिकियन साटी नमटु तेलंगाना राष्ट्रम नु छत्तीसगढ़ राष्ट्रम नु इर्त मानक शब्द कार्यक्रम पाल्गोंदो लागता। इगा सोंजीकुन माक बैचकोट लागता, बारी इतेके मावा भाषा शेड्यूल 8 ना गिरे जोड़े मायर इनवल माकुंदी भरोसा वाता। इंके अलग-अलग राष्ट्रम नगा, इंके हिंदी तुन सूड़ते, हिंदी तुन गिरे अलग-अलग राष्ट्रम नगा अलग-अलग वड़कानतेर बति पुस्तक नगाई, पेपर नगाई, बगनाई, सूड़तेके भाषा उंदी वांता, बगटुरकुन गिरे अर्धम आंता। बति गोंडी तेक अगा वड़कतुरकुन इगे अर्धम आयो, इगे वड़कतुरकुन अगा अर्धम आयो। अदेन लासी, इदु मानक शब्द इनवल बनी कीतेके मोत्तम इदु इंडिया ता मतुरु कोईतुरु भाषा इनवल उंदी, समदीर अर्धम आंता इंजेरे इदु कार्यक्रम नगा पाल्गोंदल आता। इदु सर्टिफिकेट रायपुर रविशंकर यूनिवर्सिटी तगा सीतेर अनि इद सर्टिफिकेट उंदी बेहे भानुप्रतापपुर तगा सीतेर प्रमाण पत्र इंजेर।